Angkane. At. Ane. Mbe at. Ni ke barang te ke an. As aran tia. As. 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 A. At. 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 U. Angkane tulak, dendeq gerang tulak. U. Terus apa yang dibaca? Satu. Ah, hebat. Terus ulang, ulang ni ja, ulang, ulang. As. A, o. As. U. A. A. Terus? At. At. U. U. Apa ni? Satu. Nah, terus ni. Ni, kedua ni tia. Berpecak tia. Cat. Ah, at. Catun at. C, C, C. C. Terus? Ca. Aca e. Aca e. Ala a. Ala a. Ana a. Ana a. Apa ni baca? Selana. Ndeq kena celana. Cana, cana gitu. Apa? Apa? Ndeq kena cana. Apa ni? Ndeq celana. Ah, celana. Ulang aja ni. Betul baru. No kedua. At. Engkau nak at. Ndeq kena at doang. Ah, angkaq bare burung gajah mai ndeq ni ceket ja. At, at, u. Aca. At. Aca e. Aca e. Terus? Aca u. Iya. Aja mah pumpuk muni ya, penang kau isi. Aca e. Aca e. Ala a. Ala a. Ana a. Ana a. Apa ni? Setelana. Alah, hebat. Terus ah, tia. Kali kena. No, no, no. Ni an. Apa ni maraq dengan betian tia angkaq ni? Oh, gat. Ade, de. Oh. De. Ada u. Ada u. A. A, de, ane. Ya. Au de. Ade, ada u. A. A. Apa ni? Apa ni baca? At. Dendeq ejen malik, karing meq bacen doang. Aq, aq. Aq, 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 ndeq iya aq tia. Sini aja ada u a, apa ni baca tia? Ada u, ada. Lawang kan? Ada u. Eh, enten, enten. Ada, ada. Enten. Aw, angkaq enten, enten. Enten, enten. Ada. Apa ni? Jaga awak lagu enten. Dua ni. Apa ni? Ada u a, oh, dua. Ada u, u. A. A. Dendeq double u no. U. A dua. Ha, dua. Terus ni. Berapa tia mau enten anu tia? At, ane. Aq. Aq. Nah, aq. Aq, aq doang. Oh, aq. Aq, aq. Aq. Terus, kedua ni apa? A. E. Ia aran oh, a, e. E, e. E, e, e. Ambil, ambil. E. Bahasa Indonesia ja e, bahasa Lombok ja e. E. Kejauk lain saq ni jok no, no terus. E. dah. Aka e. Aka e. Ama e. Ama e. Aja a. Aja a. Apa yang dibaca? Caca. Kemeja. Oh, ulang. Kemeja. Ah, ni, ulang. Kemeja. Cacau. Ini betul anu angkane. Eh, kembe am lain lah, meq ndeq tao tia jari ni, kemele tulis sama. Ini ndeq judul mana no. Angkaq nani lah. Ndeq ju tao. Angkaq iya, angkaq jari nulis doang, baca ndeq tao, angkaq iya. Ya, harus ceket dua-dua. Eje nenun. Angkaq kan si kejean baru kemeja ni cacau ni. Nah, wah, ceket meq tia. Terus pintan. Angkaq iya, entah tu coba ni. Ni, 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 turut malik. Ah, tia. Oh, ah. Aran tia. Aran ni. Kembe ntan te ni. Mbe anu, entan te penganjang, entan te meno. Meno. Daun penganjang julu. Meno, meno di. Pinaan tian, terus pinaan sungu, jok lempeng. Oh, dah julu meno. No, di, tia, tia, nah, di kene. Ah, pinaan tian meq tia. Jok tu, tu li pinaan tu, tu, tu. Tu. Timuq, timuq, timuq. Timuq bawaq. Tu angkat tu. Ah, ni. Dendeq beleq lalu. Tengaq-tengaq engkahan. Nah. Pinaan sungu tu atas. Jok timuq. Nah, wah. Hari ngambil terus ni. Ambil. Tia, ti. Anu. Ada julu. Sana. Ambil. Ya. Ni. Ni, merantang pancing ni. Pancing, oh, pancing. Beteloq manuk meq ya? No. Pira teloq? Ada, salah antar. Sekeq. No. Au, pinaan terus anu tuh. Ke bengkok. Ke bengkok. Karam dua. Au, bengkok. Bengkok bapak anu Jepang. Ndeq tepah. No kan no ndeq, ndeq ke bengkok dengan. Nih, nih atas nih. Terus C, C, C. Tia, tia, tia palang. Iya, iya. Nah, palang piaq anu. Terus. C. Ya, anu. Nah, terus atas lagi anu. Aduh, apa dia? Kanan ni duan keni. Aduh, kebalik. Nah, mana iya wah? Ni dia. Ndeq ada den anu ke. Kan ndeq apa ti lain berarti. Iya nah. Nah, iya wah ni. Alik kemenintan tadi bareq ni nanti bareq pancing ni. Nah, salah tangan. Ndeq tano ndeq bengkok konjok julu. Jok muri. Nah, iya wah. Pian otak. Huruf E dia yang piaq. E. T lagi. Atas kedi doang. Nah. Iya wah ni. Aran dia tao dua naraq ah. Gajah baru kuliah angka. Ini kuliahan adiq tetepan. Ya, menjadi guru lemaq. Dong. Julang ketempuk siq anak murid pakai macam anu. Julang ni anak murid pak aja kebayun mah. Ite aja. Tao menulis sempat. Kanu dengan kan dengan beraja sih dia. Aneh sih dia buku. Nia dengan beliq anu beliq ni sekolah. Mengira sekolah. Ndeq nama angka ati ya buk kegadak. Karingan ni duan ni. Angka apa sana empat? Ah. Angka apa ni? Ni ketao sai. Ni bae baru julu pekerjaan doang. Mbe karing ni ni bapak ni Japar ni. Mbe. Ni bapak ni. Si L. Sini deh. Ni. Ni ni ni. Sini. Oh. Deh meno telan. Ah, meno. L yang piaq huruf L. L A. Ngurang dia jak kena meq. Karena bawaq kan jelempeng kanan. Nah, puk kanan dia anu tu. Terus jok ketum. Nah, wah jari dia. Ngurang dia. Terus berembe malik ni. Ah, malik. Si ini deh. Ah, si ini. Ni. Ah. Bareq bengkok kan julu. Susah sekolah toq aja. Aduh. Ane nyampa aku. Nah, pokok meni bae ni. Ane. Ini pokok men dia. Lun sekolah julu ni amban. Berembe taq kerisaq malik ni bae talan telan tan. Nah, wan lam kerisaq. Heeh. Lah N terus. N. Ndaq julu ni akesaq ke sini adeq bae ni ya. Awak menintan julu duan ku ni. Lah ni ya mele ngajah. Kando julu ni. Ni ya ngajah ni. Kando julu berembe kentanan ni kena. Bareq borong ngajah bareq. Lah ni ya mele tajah. Nah kando ah angka meni akan tan julu duan aku ni. No. Huruf A yang pian ni. No. Adeq bayan ni. Pokok bengkok lah ini. Ndaq anden kanggo laun. Iya. Suruq penyanyi yang pekau penyanyi. Ke sekolah. Anu no lah guru dat no sekolah. Ndeq keseman no. Terus berembe duan kan ni. Ni. N. Kan N anu dia ketaon aran dua. Ni aran N ni. No N. Sini. Pirang dah beli aja ya? Ya. Pirang dah beli ya. Lagi mengukir di atas batu. Ya terus kanan sekedi bawaq lagi. Yaran N. Ah bawaq terus. Nah, yaran N dia. N. Ah malik. Ni sekati au, celengkek sekati. Harus celengkek kan julu. Awane bim bim dam tahu. Terus. Terus. Apa yang jari dia? Kiri lain dia. Tuh. Tuh, kiri, mbe jarang kiri, mbe kirim. Ila anu mbe kirim. Ah, iya lai polok no. Bareq adeq jari dia. Ah, jari solah ruan. Murun anu potongan apa no? Terus ini dua malik ni. Oh, wah, dia tu. Garis ni malik dia. Te garis jok atin dia. Jok atum. Aneh, yang sekolah sih deh. No, tu lagi garis itu. Sekolah ini. Ah, wah, garis tu. Wah. Tu, weh, dia lama-lama menonton. Dia baru menonton. Ada yang tanu lalu. Nah. Terus berembe duan malik. Tahu, kan? D, no, D. D berani. Nah, D. Bertian no kiri dia. Kiri dan bertian. Ini keponjong apa? Seram apa ya? Ceketan siak kerja apa? Apa ngajah apa? Ndeq dia sekolah baik kena ni. Yang tandangan dewa sekolah ni Agul, mele-mele sekolah. Dek ni. Salaq-salaq doang. Entah kan ni. Nguti mana ni? Adeq ya baik. Nah. Nah, D. Terus bareq, ni dua bareq. U, nu tie, U, maq entan. Nongak ni. Entan sepatu jaran tie. Sini. Nah, si tie. Bawaq lagi garis tu. Celengkek terus. Terus, mai ke atas terus, lagi terus. Atas, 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 atas. Nah, nah. U. Hai, ilah, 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 ini toaq sekolah malik. Berani dia ni. Ya, nak duan keni. A malik. Amun ati ni karang ngerti yang sekedi itu ndaq bae dengan aja kah? Kan guru manja. Ah, hai dari guru nampak. Siti. Siti ja. Guru, anu. Iya dah. Dua tiang piaq malik. Huruf A saq sekat no. Malik dan undi ni. Bareq garis ni mana A tie. No, no, no. Ni tabe ni. Lamun saq sekatan no, lamun saq murak no, lamun mendeq tao ya. Ni dah, ni. Ndaq julu meno. Aku malik kentaq ni, ni tao. Pemenok ya jari A, dari anu. Bawaq. Si mbe dua mbar. Lamun mele A, menonton coret menot. Ah, nem. Oh. Ah, dia seperti yang di kiri. Oh, tao saq pleoq nang jok atas kono. Tao kita ya. Murak no bu mecoret. Aku malik kita ndeq ketao sai. Tinde. Aduh. Mbe kita mele angka. Ndaq, jok atas kecet lalu. Adeq jari dia. Anu kiri. Nah. Iya, apa? Nah, wah, wah. Tao ni. Terus karingan ini, ini. Karingan ini. Eta anu sekedik julu. Sini duan ni. Tabeq wala. Ni. Kau. Saya ndambau nani. Semua doang, ndeq entu daya ndaq. Itu daya. Oh. Aneh, baru ceket, baru kuliah lemaq. Ndeq ketao ampok ite piaq jadi guru ite tepadak siq anak murid. Tetung kedua anak. Ya ampok ndeq semen Japar anu. Serere angkeno. Mana? Ndeq mele tunggu. Ndeq mele tetunggu ni, situ ya. Oh. Anu ni semen siq sekerinjung-rinjung anu. Ah, mesti bae para mak semen nani. Oh. Mbe duan tan semen alik ni bareq pancing ni. Anu ndeq.